कहो न कहो, ये आँखें बोलती हैं, ओ सनम, ओ सनम, ओ मेरे सनम। अरे लाला, 300 दोहन कहा, मना नहीं करने, और मठा के लाने दे दो। अब इतनी जरूरी है मठा की तो भैंस राखो ना खुद के बाप की। 1-1, 1.5-1.5, 2-2 घंटा रख दे मठा में, और मोय पतो है कैसे उल्टी सांस चल रई, जब जाके वो मठा भमत। आई बात समझ में? अबे बैठबे के लाने कह दे सो ते ई लुगाई लौ पोंद पटके देत, ऊ लुगाई लौ पोंद पटके देत। वो तो खूंदे आउत पूरा मोहल्ला बा। हाँ। तुम नहीं बैठत यार, तुम नहीं बैठत बिल्कुल। तो ई चौंतरा पे, ऊ चौंतरा पे, ऊ की देरी, ई के दोरे, ऊ डब्बा, ऊ दुकान, सब हाँ तो बैठत हैं। तो रोटी बन गई है, सब्जी है सो रात की धरी, सो बई खब जे। आय। झाड़ू और लगा लें। काय री बहू, रोटी बन गई का? हाँ दद्दा, बन तो गई है। का बनाओ? कछु नहीं बना, हमने रोटी बनाई है और रात की गड़ेलू की सब्जी रखी थी, सो बई रखी है, अब बई खा लो। अरे मोय जलन सी पड़ रही, तनक मठा होय तो मठा संगे दे दे। देखो दद्दा, तो कैसे है, तुम बोले आन से लगत, इते का केते तुम्हारी भैंस लग रई जौन मठा दे दें। अरे एकदम मोय जलन सी पड़ रही खाने पास, तो मोय मठा में खाती मीड़ के रोटी, सो तरा ठंडक सी आ जाती। हओ, कहाँ से ल्याउत जें मठा? जौ लौ भैंसें हतीं ती घाय की, सो बिल्कुल दास ही देत रहे, बिल्कुल कोऊ कौनऊ नहीं, खाबे खाबे सब आंगे आंगे होत रहे, बिकवा तो दईं, अब कहाँ से ल्याउत जें मठा? ओह नो! अरे तो गाँव में से ले भग। हाँ, रोज रोज कोऊ नहीं देत आ, ठीक है ना, एक दिना, दो दिना सब कोऊ दे देत, रोज रोज कोऊ नहीं देत, की के दोरे गड़ई लेके पहुंचत जें। अरे दो तीन जना लौ भमत, कोऊ ना कोऊ तो दे ही दे। मैं नहीं जा रही हूँ, मोपे नहीं जा भीख सी मंगाई मंगत है, ठीक है ना? तुमें खाने हो तो अपने आप चले जाओ, ले आओ, ठीक है? मोपे नहीं रोज रोज मंगाई मंगत है कि दे दो मठा, दे दो मठा, तुमें मठा ही के लाने मंगाउत रहबे। ओए, ओ लड़का, मैं सास के तो हाँ आज दे। ओ माई गॉड। हाँ, बुला लो, सो लड़का का कर ले हमाओ। कौन दद्दा? कौन दद्दा, मोय सास के मूड़ पर चढ़ा रहा, क्या होते नहीं उठा। बिल्कुल बात तो नहीं माने बा। मैंने तो मठा की कही तो वो गिर रही मूड़ पर खां खां। हओ, हओ, ले भग मठा, सही में मैं भी खा लों, आज मठा को मोय भी मन हो रहा। हाँ, तुमाओ फूफा बैठो ना होता देबे के लाने, ओई केते से रोज रोज ले आउने। देख, पाँवनन के बारे में चर्चा नहीं, बता दए, तोय ले आउने हो सो ले आ, नहीं ले आउने हो सो ना ले आ। मोय सास की ऐसी से कह रहा। मैं कहाँ से? काय, चली जा, नेता के मांग ल्या, कोऊ केते से। हाँ, आज तो मैं चली जा रही, ठीक है ना? और तुम एक काम करो कि खाने हो तो भैंसें बांध लो, कहबो धायबो सीख लो। मोय बस की नइयाँ कि तुमाए लाने इते ई खोर, ऊ खोर से मंगा मंगा के पड़ाउत जें। देख तो, का तनक सी मठा की कह दई, तो बिल्कुल हमखों जित्ती आवत होई, बिल्कुल दुनिया भर की लगी सुनाउन। अरे सुने के पुणे जाने पर तो कहा कछु, लेकिन इते चार दिना में रोज, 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 रोज बिल्कुल। अच्छा, गाँव में से तो सौ है, रोज की तो चार है, रोज ये तो 4 महीना उसई कर दे। हाँ, कर दे बिल्कुल, जब मों दिखाओ जात रोज रोज। अबे बैठबे के लाने कह दे सो ते ई लुगाई लौ पोंद पटके देत, ऊ लुगाई लौ पोंद पटके देत। वो तो खूंदे आउत पूरा मोहल्ला बा। हाँ। तुम नहीं बैठत यार, तुम नहीं बैठत बिल्कुल। तो ई चौंतरा पे, ऊ चौंतरा पे, ऊ की देरी, ई के दोरे, ऊ डब्बा, ऊ दुकान, सब हाँ तो बैठत फिरत। चली जा तो। कौन खोई गया जात मठा मंगाबे में? हमाए लौ ज्यादा चपर चपर का, समझ लो ना भाई। ज्यादा तुम तो जान पहुंचा दी। हाँ। दद्दा के सामने तोई ज्यादा चाप चलन लगी, नहीं? हमें का समझ में नहीं आओ, ऊ दद्दा आ को? आ को? तोय पता नहीं आ को? अरे ऊ मंगावे वालो, खुद जा ना मंगावे के लाने, मोसे काय मंगवाउत? तोसे काय मंगवाउत? कहत हाँ ना हाँ नहीं। तनक मठा ही की नहीं भई तें? का मोई भैंस लगती जौन मैं मठा की हो जाऊं? अरे तो चली जा, तनक ल्याउत जइए। ठीक है, मैं चली जा रई। वो बात ले जा, कौन हाथन में ले जे? हम इसका पति है, हमको सिर्फ फांसी का सजा चाहिए। जित्ते ई के गम खवा, गम खवा के रहत, माने में ना आवे। उत्तेई छाती पे चढ़ रही है जा। लोग यहाँ दी काय चढ़, तनक इते हाँ तो चढ़ जाती, तो मैं धर देती जा। और ये कैसे यहाँ गिर गई है? अब गिरे ना हुए का, धरने मरने है नइयाँ, धरने तो मोय है, पन वे सो ई की जे हो जावे, भुनसारे से कड़ जात। गाँव में, जा नहीं के हम संगे कछु करवा लेवें। हाँ, सो भैंसिया तो चार चार रख लईं मोय जी के लाने। चाचा काँ गए? चाचा, चाचा आ जावें सो फिर हम ढंग की खबर लें चाचा की। चार पाँच भक्कू हैं का? पापा ने मंगाईं। देखो तो, बजार में तो धरी कितनी भक्कू, बजार से मंगवा लो। मो जी तो भुसा डरो फिर रहा है, मो जी तो भाई भी नहीं बची है, जे का हमने मंगवाई हतीं पैसन की। तुम्हारी तो 400-500 भक्कू आई थीं, दो चार बची हों तो हमें दे दे। हमार पाँव ले लाइयो। हमार जी तो छोट गई है बेटा, हमार जी तो भुसा डरो फिर रहा है। और या मंगवाउने है, चाचा को पतो ना जाने कहाँ कड़ गए हैं। गजब बेइज्जती है। ई के मारे परेशान होत फिर रए, हम धरवा दें, किते खाँ धरने? वो तो ऊपर खाँ धरने है। धरवा दे, लेकिन हम तो भक्कू ना दें। ओह नो! नहीं दिए जाओ, का लेने हो। हम, लेकिन मिल जे तो सही है, लेने कहाँ है आउत? चढ़ गई। मताई है। है तो हमें का। हाँ, चलो जा। बड़ी मुश्किल से यहाँ धर पाउत हैं भगवान सा। हमें तो इन पे गुस्सा आ रही है, हमें कुछ ना, हमें तो लगन लगे का कर लेबें भगवान, इन्हें नहीं दिखा रहा कछु, इन्हें वो गाँव दिखा रहा, गाँव में घुस लेबें, तो गाँव में भैजन इनको बंडा। ऐसी भुनसारे से कहें कि भैंसियाँ लगा दो, सो हगबे खाँ कड़ जात, ई की जे हो जा, सो 10 घंटा में आउत वे सो घर। और जब लग जेवें भैंसियाँ, सो कहें के लिया उठा, मैं जाके डेयरी पे दे आवों। जा नहीं कि हम लगा देवें यहाँ, न कहूँ गोबर झारत हुज्जें, पूरे घर भर में भुसा नी समा रओ है, झार झार के तंग आ गई। कहो न कहो, ये आँखें बोलती हैं, ओ सनम, ओ सनम, ओ मेरे सनम, ओ मेरे सनम,no, no, no, no। बस, तुम यही में तो मना लेत हो हमें। नंतर हमें आज ऐसो लगत तो के का ठठरी फूंक देवें। गजब बेइज्जती है। नाराज काय होन लगती हो? मैं जो वो सोचत हूँ कि अपन जैसे अबे कछु काम धंधो नहीं करत हैं, अपनो 5-5 हजार को दिन आवे, 10-10 हजार को दिन आवे। हओ, आ जाने। ऐसो तुमें गाँव में पंचायत लगा लगा के बैठने और ना हगबे जाने सो 10-10 घंटा में आउने, तो 10-10 हजार को काय, 1-1 लाख को महीना आउने घरे। मैं एक और भैंस है, वो देख आओ हूँ। सुनो, भैंसियन की ना कज्जो, मैंने सो बता दई है। आई बात समझ में ना, तो ऐसी टका ऐसी क्यों कि का बता देबे। चलो ठीक है, जो न्योतो कैंसिल कर देबे। 13 तारीख को हतो तो। कितै को आए? न्योतो बमनोरा को, चलने तो नईं आँ सो। मोय नहीं जाने। मैं जो सोचत के तै एक आध दो रसगुल्ला खवा देते तुम्हें। हओ, सुबह ही भैंसियन बताइए लोग को है, कत के ऐसी बोला। सही कही है। चलो कौन देखे? ले आके तो बांध दईं जे ठेगा जी। लेकिन देखने नहीं आए कि उन्हें अकेलो छोड़ जाने के नहीं। चले जे न्योतो करबे, बड़े न्योतो करबे जाने। चलो तो ठीक है। अरे चाबी आबी को रखे। घूम गो मठा। तो फिर दे दो मठा। मार साले का खोपड़ी तोड़। अब दे दो, देखियो, तै मन सो मो खुदई कहन लगो। उते धरो, चले जाओ, मटकिया में। नाराज तो नहीं है तुम? आहाँ, नहीं है। अब काम कर लेन दो मोय। पर वैसे तो जे हो जाबे तो कछु कहो नहीं है। अबे हमने रोटी नहीं खाई है, सो चाय तक नहीं पी, ऐसे ही रही। जब के लगे हम पूरा काम काय बिगलाना, अबे जो गोबर ही गोबर नहीं बटोर पाओ। हम घोड़े मेड़ दे, तुम्हें का करना? नाराज तो नहीं है तुम? नहीं है। एक तो आदमी यहाँ से कछु कहतन लो नहीं बनत। मारन तो दो, जो है जैसो है सही है। अब का कह, करने तो मोय ही है, वैसे भी घर में कोई है ही नहीं है। अब जीकी जौन आदत है, वो बिसरत थोड़ी ना होत। ये अभी ट्रेलर है। अरे लाला, तुम सही में लगा, तनक मठा तो दे दो। सही, इत्तो जरूरी है मठा? और का? तनक सो धरो तो भैंसन पे बार आओ। अय्या, हमाए दद्दा के आवे लागू देना दे देते, उहें भौत जला ना पाए भी लगी। तो मोई भैंसन तो सोई जला ना पाए, दिन भर घाम में फिरतीं, सुबह तो दूध दे दी कम से कम। अय्या, तनक मना डरो हो, सो दे दो, इतनी कही दे दो। ब्योहार का है पहली बात तो हमसे? अब ब्योहार तो ऐसो कि नईंयाँ, सो अब दे देते, तनक सो धरो हो तो। तनक सो ऐसो हमें चाहने इतनो नहीं, हम ब्योहार करत हैं गाँव में, दे दिए। अरे लाला, 300 धोन कहा, मना नहीं करने, और मठा के लाने दे दो। अब इतनी जरूरी है मठा की, भैंस राखो ना खुद की, बाप की। अरे लाला, देने हो सो दे दो, नहीं दे सो ना दो, ऐसो चिल्लियाओ तो ना कम से कम। अरे तो अपने दम पे बांधो, जब खट्टो मों करने आओ, सो मेहनत करने आओ तनक, ठीक है? भूसा रखो, पानी बनाओ, पानी पिवाओ, घाम में फिरो, जब जाके हमाओ मीठो मों हो। हमें नहीं देना सो ना दो, चिल्लियाओ ना। ऐसा लेके। आओ ना, यहाँ लो। अरे लाला, कहाँ भगत जात, मठा तो दे दो। मठा कौन हमारो है? अरे होत ना मना, तुम्हारी तो भैंसें लगती, गइया लगत सो दे दो। एक ही तो गइया लगत, तुम्हारी, तो तीन दिना में भूमत मठा, सोऊ तो हमें यहाँ चाने आओ। नहीं, तनक मना बासो वासो धरो तो दे दो, मोय दद्दा बहुत जला ना पस गई। तीन दिना पहले भूमो तो, सब बढ़ा गओ, अब नहीं है हमारो मठा। नहीं है। अब कौन से दें, है ही नहीं है। ठीक है, हम सो जाते, तनक बासो हो, ये तो मैं तो डरो सो दे दो, पानी डाल के दे दें दद्दा। अरे होतो तो दे देते, अब है ही नहीं है तो कौन से दे दें? ठीक है। पानी भर दूं? ओह नो! हाँ, हाँ, रन दो, हम तो चले जाओ। भौजी, तुम रोज की दुआरन दुआरन फिरती है, खज्जर भैंस काय नहीं राख रही? आए, हमारे तो कोनो करत नहीं है, नहीं तो सांसऊ राख लेजे हम तो। तुम्हें नहीं राख पाने, तुम्हें तो दुआरन दुआरन भीख मांगत रहने, दे दो मठा, दे दो। गजब बेइज्जती है। देख तो आए कौन लवा गई। इत्ते में तो रिश्तेदारी से लौट आउते, भूखन के मारे पेट कोन्ने आबे लगो। मोय तो खुद कोन्ने आ, मो पे कौन बा गड़ेलू बनाई जो खवाता है का? मोय खुद लगा कि तनक ठंडो ठंडो खा लेबे। ये खुद वही तो मैं दो, मैं ना कब लौ इतनी कहाँ गई लेबे, मोय तो समझ में नहीं आ रहा कोई मठा लेबो। अरे कितऊ गप्पें लगा के बैठी, और उहाँ कौन तेको सोच है के भूखे हुइयें बे, तैं चलो जा मैं यहाँ। मैं नहीं जाऊँ। तो फिर बैठो रह। ये तो छाती पे मोई सास के। छाती पे नहीं बैठा लो, हम तो वहाँ बैठ जात, तुम्हें हम करए लगन लगे अब। करए नहीं लगत, भूख लगी सो आ कै रए। हमें ना लगी का? तुम्हारी भूख भूख, हमारी भूख भूख नहीं है? तो मैंने कौन बड़ाइया कह दे के देखया? दद्दा, नईंयाँ सो एक आध गइया राख लेते हैं, चरा दीजे कम से कम। अब ऐसे ही करने है, अब वहाँ तो लौट तो आउन दे, आज की तो निपट जान दे। काय, हम गोबर डारत हैं, लेकिन हम से भूसा पाले की कछु की ना कज्जे, हम गोबर सो डारत हैं। आ गए लेन फेन पे। मोय सास के दो तो हती भैंसें, ऐसी हती के गाँव ऊपर हती। सो तो फेंको धो नहीं होत तो। हम का जेठ मास भर के लाने ले ले, सब बस में जागा हा दई। हाँ, तुम मोई यहाँ थोपो। तो कहत रही हो, तुम कहत ही का हो, तई ना कह पाए तनक। हाँ, कहत रही हो। हमें कामे जाने आओ। भूसा हो, कहाँ की हमें खजी लगन ले, भूसा धर ले कछु के। हाँ, खात में नहीं लगत। तो अब कैसे लैं फिर रही दोआए, वो दोआए पतीली। पतीली कौन हमारे गुण भाई, सबके गुण हमसे ले भाई बा। सब जने काय, छोटी सो काय हो, तो तुम्हें भाव, तुम अलग से भाव खाती, बा अलग से खाती। और हम ऐसे ऐसी के जैसे, अब लोग हमने पहले से नहीं कहो सो नहीं होत हम पे। हाँ, कौनो अच्छे करम चाही, घर में जन्म लेने तो। आय। सो फिर बैठे बैठे खातो। तो बस लग रही। अब ले लेट क्यों मिल जाए, एक भैंस बा, गज्जला मिल जाए, बा कौनो है जाने है ऐसी। अब वो तो ले, दो चार दिना में मठा चाने आओ। ई जेठ मौसम लगत है ये मठा खावे के लाने। ये से लाइन लग के मठा मिल जा, मठा मिल जा, राम जी, मठा मिल जा, तो आत्मा जुड़ा जात। रोटी खब जा, सीधी बात है, मिल जात हूँ मैं सो। हाँ। आत्मा ठंडी हो जात। अला आज है जबलो सो जबलो सही हो, का कह पाए हैं। ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। अरे कौन लगो घड़बड़ावे, बताओ सोन ना पै का दुपाई में। अरे भौजाई तुम? हाँ, उतना मठा चाने तो लाला। अच्छा, मठा चाने हैं। हाँ। मैं, वही से मंगा लो, मैं का जाना हूँ मैं। अरे तो मैं तो पता होती के तो। हाँ, हाँ, पूछ लो, पूछ लो, मैं पूछ लो। हाँ। कुछ एक गड़ई बचो तो सो मैंने पी तो लओ है, वो बचो का नहीं बचो का, समझ में नहीं आवत है। पूछ लो, पूछ लो, उन्हीं से पूछ लो। काय का लेंगा हाँ हनत का ओली में परने का तो पर रहा। आय? इतनी बड़ी हो गई, तोई नहीं अकल आई बिल्कुल। रामदी, देखो तो, मैं कल ले आजा सपरा देवो, सपरा देवो, सो सपने में पन्ने है नहीं है। एक और देखो जुआँ फेंक रहे हैं, देखो पहले कितने चढ़े फिर रहे हैं। ओ जिज्जी, तो मठा तो दे दो। अब मठा कौन आज भूमो हुआ है? बे लाला तो कत ते के धओ है भीतर ले। अरे तुम्हें तो पता ही है लाला, हाँ का पतो है, बाहरो बाहरो फिरने हैं, बे थोड़ी ना जानत, मोए पतो है। इतने एक किलो दे दो, तनक तो होवे दे दो, मैं तो बहुत ज्यादा ना पड़ रही है, बीमार ईमार हो जाती है का। अरे नहीं है बेन, भगवान से मैंने तो कहूँ नहीं कही है, ते बताए, नहीं है राम दी ले, काहे के जमो नहीं हतो शाम के। बड़ा गाँव का। का भूमोई कबे हतो? उन्ने की बड़ा गाँव। ओह नो! अरे हो तो दे दे जिज्जी, आज भाई दे दे, काल से हमें खोलनी आवनी है। अरे बेन। है तो गड़ई में धो तो हतो, तो कछु तो मैंने पी लो तो। तुम्हें जी में ज्यादा पता है नहीं? कहाँ हते? आज दिन भर कहाँ हते तुम? पहले मोए बता दो। आज कहाँ गए ते भोंसा ऐसे? अब देखिए, फिर तुम वही बातन पे आ रही हो। तो मुँह ना चलाओ। तुम दिल की धड़कन में रहती लगे, लगे, लगे। हो, रहती हो। नाराज तो नहीं है तुम? नाराज, बोलो ना ज्यादा इतने लपड़ लपड़। अरे, अपनी बात है, बाद में कर ली, दे दो तनक। अरे नईया बेन, मैं कत जा रही। सही में ले, उन्हें का पतो देखिए भी, कल को धओ जे तनक मनक, आज कौन मैंने भाव हुआ है। तो कल को दे दो, हमारे दद्दा है, ठनका पर इतनी गाय पई, एन चलन पाए भी लगी, तो दे दो, तना काल ही को दे दो। ऐसे अड़ जाती कि का बता दे, मैं नहीं कह जाए तो छाती पे चढ़ जाती, उन्हें की चाने हैं जैसे एक बाप को होवे। देखियो कि भौजाई कैसी ततुई में राम दी ले, उपनाए गोड़े ऐसी भगत आई हो। दे दो, होवे तो दे दो। है तो कौन है बे, कल को धओ तो, मैं कहने की ऐसो वो खट्टो मट्टो है, उते ना ले जाओ। दे दो बेटा, तुम तो पानी डाल लें तो ना। रुको जरा। दे दो, दे दो, तुम्हीं दे दो। ज्यादा आगे आगे छुक छुक है। भाई, क्या है मैंने तो? No, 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 no. कह दो, कह दो, ले ले, मैं कह दो। बताओ किते धओ? अब बे का धओ दुगई में, तो ले जाओ। हाँ, तो मैं उठा ले रही। वो पानी पी ले महा, ढंगोस ले जल्दी। अब देखियो के मठा हाँ कौन नाई कहत हो, तब दे देंगा जैसे। मोए कैसी जरूरत पाए थे मठा इते की? आओ, इते बैठो। गंदो तुम फिर नाराज हो अरे जाओ। इते बैठो, मैं नहीं हो रही नाराज, बैठो, बैठो। एक आध बैठो, मैं तनक तुम्हें समझावो। भाँ ले तो मठा। अब देखिए, हम पे नहीं बनत है, अब तुम्हारे लाने हम बाबा की मशीन ले आए थे, जब मठा भाउत मशीन लिया, जब लिया, पतो है कि मठा कैसो भमत है? पतो है, मतलब ऐसी, एक लुगाई ठाड़ी हो जात, वो ऐसी रस्सी पकर के ऐसी ऐसी नचन लगत है। आई, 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 नचन लगत। मुँह चला भी है, चलो, चाहूँगा, चला। का नाटक बगराओ, एक एक डेढ़ डेढ़ दो दो घंटा लग जात मठा में, और मोए पतो है कैसे उल्टी सांस चल रही, जब जाके वो मठा भमत। आई बात समझ में? नहीं है, उनने कही। गजब बेइज्जती है। भाषण मंगा भी हैं तो ऐसी पिछले लगाओ मताइयन की के का बता दी, बे जैसे गौ साथ भारे पाई हो उनके संगे। और नहीं दे दो, ठेका ले लओ का काऊ की लुगाइयन है। मोए का लेने देने, मैं तो कोहा देखत लो नहीं है। हाँ। आगे आगे छुक छुक न कहेंगे। बड़ी बनी फेर महा। जा महा, काम देख अपनो। तो हम तो जाना है नहीं, तो मोए का ले। अब पी ले, जल नहीं के मैं तो जरा खाए बैठी रहो। अरे तुम जो आए जिंदगी में बात बन गई। ले लाला जितनी, मैं जात हूँ। और जा कहीं हो जाए। हाँ, तुम्हें तो जब संगे जैसे तो ले जाएंगे, कोनो दिक्कत नहीं, 4-5 मिनट ना लगत नहीं। क्या करना चाहिए, लाला, चल रहा है। हाँ, हाँ। कोनो दिक्कत ना मानियो। हाँ, तुम तो ऐसे बिना पूछे लो आ जाओ, कोनो टेंशन नहीं है। नहा आज जो तुम। को ले जाएंगे ये? अब देखिए, ऊखा कौन मठाई की, ऊखा तो कछु वो चीज की खाने सो बात ही आज जो। ओ नो! ओए, काहे तुम्हारे बाप को भंडा भओ नहीं थे? हम इसका पति हैं, हमको सिर्फ फांसी का सजा चाहिए। तो बच्चों से वही पड़ गया हूँ, अब भी गाँव दे। आओ, आओ, बादो, बादो। ऐसे ही पानी को कर ले। अरे तुम जो आए जिंदगी में बात बन गई। ओए, ओए, ओए। ओए, ओए, ओए। आज दो रोटी मिले तो मैं ठीक है। कोई पूरो वड़ा ले गई है। कोई ना ना जाके देख के चले जाओ, अपने हाथ से ले आओ, तो का पूरो भर ले जाती हैं। यही से तो देवे को मन नहीं कहत हमें कछु चीज की। नहीं तो हम नाहीं ये कह देत हैं सो फेंकन लगती के नाहीं कहती, मतलब इने ले जाने भेरा के ते, उसे का हम मिलत ना होए। अब जब गुंडी वो ले जाती, जा कहाँ छोड़ गई? पूरा मठा भर लाई। का मचाउती रे? जैसे कभऊँ मठा मिलो ना हो। इतनी सौख है मठा खावे की, तो अपने मुंसन से कह देवे, सो भैंसे बांध लेवे 10 ठउआ। फिर कौन की उसाए? गोबर डारो ना, सब कछु जब समझ में आ, बस काय में चारो काटने जाओ। आहा सो, घर में से निकलने नहीं आए ते, आ गई मचा जे जो। खा लो मठा। अब की दे आउने सो हमें चाहे हो सुना देने हैं, हमें नहीं देने हैं। यहाँ अपने हाथन धरवे की कह दो कछु चीज सो का भेरा के कह दे, सका वो मिली ना हो सका, भर ले जाती सब और अपने मन से शरम ही नहीं लगी कि हमें तनक मठा कम से कम जमावे के लाने तो छोड़ देती, पन भेसी। तो इत्तो लो नहीं छोड़ो हुआ। ये चटून। कब लो हमने लेके, कब लो नहीं हमने, आज तो मरे जाते ही मठा के चक्कर। क्या मत है? दद्दा नून मिर्च तो मिला लेती। अरे रो तो जा गम। मठा को, दद्दा हमें दे तनक सो। रो तो जा मोई सास के। देख तो पूरा जुठिया लौने, नून मिर्च तो डाल लेते, बढ़िया नून मिर्च धना सब बांट लेते हम। इतना सो बचा दो दद्दा। दे दो का दद्दा? दद्दा ए। बस कहो दद्दा, पूरो पी लो। देख तो बेईमान। वो तो धन नहीं है अब। मैं दुआरन दुआरन फेंको के, पूरे ऐसे गटक कर के तो भैंसा होवे पड़वा। तनक नोनो लगो तो बेटा, अब गुस्सा ना हो जा, मठा कौन वो वंश को जी गया, वो ले भाग। अरे तो तनक सो बचा देते, का बिल हो जात तो काय। अब मैंने कही के, अब बचाओ नहीं गो, मोए नोनो लगो, सो मैं तो ढें गो फिर। मैं तो सोचत तो कि आशा लगा तो मठा आ रहा, मठा, तो मोए भूख लगी है, मैं कैसे रोटी खाबो? वो मंगवा ले, कह दे उसे सो ले आवे। वो मंगवा ले, अब तो मंगवा ही ना, लेकिन तुमने तो नहीं बचावा। लरका में तुम्हारी बिल्कुल आत्मा नहीं है, तुम लरका हों चाहत नहीं है, नहीं तो अपनी औलाद के लाने कछु भी चीज तनक मनक तो सब कोऊ बचा देत। अरे चाहत हैं, अब मठा में का होगा, उनने कही के मठा से आत्मा होत होत का? हाँ, गर्मियन के सीजन में मठाई सबसे बड़ी चीज है खावे पीवे के लाने। वही चक्कर में तो मोए से पिबा गो पूरा। पी लो, सही है। चलो लो, मजा आ गो। एक आत्मा सी यही मिल गई ती मठा मोए तो। ठीक है, वो पूरो पी गो, मैं तो नाम अच्छे से अच्छे आता ही हो, जैसे तैसे मिलो है तो पूरो पी के धर गओ। पर तो सही ले, तो जो नहीं एक आध भैंस राख ले बे। अब बैठ कहाँ गई, दूसरा लेता कह देखिए, मोए तो मिलो ही नहीं है। हाँ, तो बाप बैठो ना होत है, सो ले बाबा जा तो, तुम तो देते नहीं कि मो लरका पीने हो, जा तो सोच के। अरे तो लेता का मठाई तो देखिए, मोए भूख लगी, मैं कब से आशा में बैठो तो, वही में बढ़िया अच्छी रोटी मीड़ के और खब जे। तो हमारे जैसा का ऐसा करने का ही ठीक है, ज्यादा पर या हमें पसंद नहीं है, सीधी बात है। कहते देखो तो क्या दूर है, काय में पूरे गाँव भर में फिर, जब एक घर में वैसे भी उकी लुगाई ने पता सुनी लुगाई थी, उकी लुगाई ने तो मुँह मारो, मारो के दओ तो मठा, ओई में तूने चार बातें सुना लो लाई, कत्ती हमारे नन्या जो बहुत दुनिया को कत्ती। ते मोए लाए तो नहीं कैसा चाहिए, जा मांग ले आ का कोनऊ के तैसे। मैं नहीं जा रही, जैसे तैसे एक देर में ले आई, अब दोबारा मोए नहीं सुनने ना, मोए सुनी जाता तुम दो बाप बेटा के चक्कर में। काहे सुनो, ज्यादा अगर शौक है मठा दूध खावे की, तो भैंसे बांध लो और जो छाती मारो करो खाओ। तो ते कहत जे, भैंस तो हम कल लें देत, गज्जा लें देत, जो चाने। मैं की नहीं कहता हूँ। ओए ले भैया, लगे मठा पे होन ससा, कौन बा बड़ी आत्मा आदमी की चली गई। मैं किते लड़ रहा हूँ, मैं कोई से नहीं लड़ रहा, तुमसे कछु कै रहा हूँ का मैं? अरे तो उसे कह दे सो वो ले आ, तो नहीं मिल पास। हाँ, ऐसे ऐसे ही तो मैं छुआ, तब मैंने कुछ नहीं खाई, तुमन के खाई, तुमन अपनी इज्जत की तो परवा नहीं का, मोए तो है, मोए नहीं जा सकता दो ही नाक में। अरे तो मैं का होत फिर लेवो, मैं भैंस है सो हमाए लो से ले जे बे, अगर ज्यादा सुनो है सो। हाँ, लुए ले जे। इतना कब तो सुना कि भैंस ले, मैंने लुए लू ना, लेके बढ़िया करो जो छाती मारो खाओ। अब वो तो गर्मी को सीजन चल रहा, सो तनक उसे आत्मा ठंडी हो जात, तो का इसे हम मैंने पी लो। अब का है, अब नोन संग खा ले रोटी। नोन संग काहे खा लेते हैं, चलो जा सो ले आ। गड़ेलू की सब्जी नहीं तो खा लो। बाकी क्या खाने? गड़ेलू बड़ी साजी लगत है मोए, फेंक दूं। नहीं खाना तो ना खा, मैं तो खा रही हूँ। अरे तो बा नी जात तो ते तो जा सकत, तुम चले जाओ काहे, तुमने तो पियो है पूरो। तो मैं नोनो लगवा होए ते गाँव में बता। तुम कहाँ नोने नहीं लगत, तुम्हारी तो बड़ी शान है, बेल के बताओ फिर रहे। ते चलो जाए, ते लड़का वाला कहो, मैं नोनो ना लगो जब पतीला लेके उत्ते दुआरन दुआरन। मैं अच्छी रात से मैं फेतरा बनाई और तुमन खातरा बो। अरे ना जा, काहे न रे आई। वो खुद ही नहीं। जिन्ना मोसे कह दे कछु की, उन्ना तो दे हम बोझे बाप के। हमें नहीं खाने। अरे लड़ो ना रे, मठा पे हम कल ले आऊं, लड़ रहे। तुम्हारी नाहीं भाग ये भल्ला नहीं कहो, जाओ हमें रोटी खाने हैं। तो मोए सास को बता लेत, सस का पीला मैंने मठा, ऊपर हूँ दांती काहे भी लगो। मोए नोनो सो लगो सो मैंने, मोए भी तो इतना गलती है कि मैंने छोड़ दा हो तो तै लरका हाँ। और वहाँ भी तो जिद आ गई, ससा भूखो फिर रहा।